Halo guys, bertemu lagi bersama Tiga Sekawan. Ini apa? Ini neraka. Neraka ya? Nah, neraka lah. Neraka nih. Oh, ini neraka kan ya kita nih. Wah, pas banget. Aduh, panas, panas. Apa nih? Apa bos copet? Bos. Neraka. Bos copet, bos copet. Ini bos Saep. Jadi kita malam ini akan membahas apa kabar kalian guys. Terima kasih sudah subscribe. Subscriber kita sudah mencapai berapa? Uyu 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 uyu. Kita membahas zaman wahini. Apa tadi yang zaman wahini nih? Zaman wahini. Zaman wahini atau garis miring akhir zaman. Oh. Mau ngerinya eh? Mau ngeri eh. Aduh, asa takutan. Asa takutan. Jadi kita akan membahas tentang akhir zaman, apa yang terjadi di akhir zaman ini, guys. Akhir zaman ini apa garang kisahnya nih? Jadilah yang wahini. Sebenarnya selain akhir zaman anu jua apa? Zaman-zaman wahini nah, apa kelakuan kekanakan wahini nah pina ih pina Pina apa? Amburadul, iya pina maricau kayak apa gitu tuh. Pak boy kah? Bahasa anu itu bahasa gaul ya. Ini pamulaan pak boy, pak boy itu oh, sama aja pang soalnya lelai. Sama ya. Playboy. Sama playboy, bahari nah. Buaya, buaya. Baung. Apa bahasa gitu lah? Anu apa yang jatuh jiring? Playboy, pak anu lagi apa? Baung lah. Baung, playboy, buaya. Apalagi biawak. Buaya, biawak. Biawak. Bingkarungan. Karungan. Nah, ini bahasanya pak boy kalo nah pak boy. Jadi pak boy itu anu kisahnya nih mau aja lalakiannya nih sama ya kayak playboy aja tapi kan anu ini bahasanya pak boy nih pak boy. Nah boy. Boy. Nih sad boy. Sad boy. Si tu boy. Tu boy. Jadi memaraki bebinian terus bebinian dimainakannya, dimainakannya gitu. Digaya-gayanya lah. Di digliming-gliming lah. Di wah. Oh. Tinggalakannya. Habis dia tinggalakannya. Itu nih. Tinggalakan. Nah, neraka. Neraka. No luasnya eh. Lawan aku bingung lo apa yang lainnya. Kan ibaratnya nih lalakian selingkuh lo binian selingkuh jua kan. Kada lalakian selingkuh lo bebinian kalo ibaratnya lalakiannya bebini kalo selingkuh lo bebinian bisa palakor aja lo. Nah disalahkannya bebiniannya. Nah apa itu? Tahu. Nya lakiannya sebujurnya yang handak. Mau lah salah bebinian. Jadi di anu media sosial tuh rancak kalo wih kamu nih dia dimamai banar dianu-anu banar kasihan lo biniannya kalo padahal ya biniannya pang menjongol di kehidupan laki-lakinya. Lalu hantup jua nih. Hantup jua eh. Tadi istilah zaman bahari lalakiannya tetap salah kalo lakiannya kada kuat iman. Eh, imannya tuh nang kaya anu dah. Se anu menggelimir kulit bawang. Nafsu ya baru. Itu bebiniannya kan nang dianu disalahkan mana? Ikam bebinian gatal ini ini. Iya lo. Padahal menyambati gatal lagi. Anu jurang tuh keringiman. Lucu banar bebinian nang salah padahal lalakiannya jua aja nang. Nah, nah. Kalau dikontrol nah. Nah. Bingung jua kenapa biniannya lah nang disalahkan. Iya. Cari-cari alasan aja itu. Daripada kepada aja. Amun bebinian kan pelakor lo. Kalau gasan lakian ipang. Istilahnya lah pelakor aja lah kan ada istilah lakian perebut istri orang. Anu kalau bahari anu lelaki hidung belang. Oh lelaki hidung belang. Iya lelaki hidung belang bahari itu mata keranjang. Oh mata keranjang. Ya, itu kalau bahari. Rupanya matanya lah di keranjangnya. Mata keranjang. Ada mau bubukan. Sakit-sakit jadi. Nang wahini. Bebakul mata bebakul. Nang wahini nang wahini nih. Palakor kalo ini yang ngaduinnya nang biasa anu nih apa? Nah ibaratnya ini banyak banar aurat diumbar-umbar kalo nyaman mana di TikTok. Yang TikTok tuh lah. TikTok. Paman nasi goreng tuh lah. Tek tek. TikTok di TikTok kalo di Bigo, Bigo Live. Jadi kan ah apa itu nah. Viral itu lakas banar. Modal susu aja. Nang lanji-lanji itu pang wahini nih. Oh, iya. Nah, ibaratnya tuh lawan HP jua nyaman kalo mengakses kita nih. Jadi zaman wahini nih rusak dah moral. Iya, itu yang rusak. Bahari kan kita tontonan apa? Doraemon, Ninja Sansaya, Eh, Sansaya. Digimon. Eh, Digimon, ngalih kalo internet bahari itu. Tamiya. Bahari internet larang lah. Jadi menyewa ke warnet, Barunya warnet. Larang 5000. Lima 5000. Mau kasih nih lah. 2R, 2R ya lah. Buka Friendster lah. Iya, yang nonton di sana. Sepeda aja bahari lah. Uyuh mencari internet bahari lah. Wahini kan nyaman lah langsung tak tak. Masing-masing dah. Masing-masing udah di rumah dah. Masing kawa dah. Ibaratnya tuh HP itu langsung tak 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 tak, nah jadi Jadilah. jadi otak nih mesum berataan dah. Nah, neraka. Nah, ganal mana? Luas nah, luas. Kayak apa gitu lah kada kawa direm juga lah orang melihat-lihat susah kayak itu nah. Cit, ikam gin mau ditampaikan. Mata mau gin. Liur-liur. Liur-liur. Tapi aksesnya tuh nah gampang, nyaman, mudah dicari gitu nah kan. Langsung dapat di TikTok tuh juga nah bajoget-joget nah, kan. Tok tak kah? TikTok. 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 Tok tak. Nah itulah kelas benar. Nasi goreng. Sarabanya ada zaman wahini lah, saraba ngalih zaman akhir zaman sudah, boy. Masing-masingnya aja dah, kada usah mengurusi. Masing-masing aja. Cuman kita memang bicarakan itu untuk supaya bagian pian tahu aja supaya bisa memilah-milah, umur kan berapa aja, umur kan berapa aja, anu aja lah. Umur kok segini aja, umur anu aja, umur kada kawa ditangguh aja nah. Isuk manggis mati ya. Mun isuk mati jar. Nah, kada pasti juga nah. Iya, masalah mati ini. Iyalah. Umur kan berapa aja. Sakit pulang kepala aku masalah mati ini. Mikir aku pulang, bulik nih aku ini. Aduh. Iya nah kada kawa ditangguh umur ja. Berapa umur ikam ja? Segini ja. Tapi umur kada kawa ditangguh nah. Makanya manggis lagi betangguhan lah. Manggis kawa ditangguh. Manggis ya kawa ditangguh. Manggis kawa ditangguh nah, boy. Nah, ih banyak orang-orang nang model anu kalau nah. Nang ini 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 ja, ini ja. Tapi itu apa itu? Kada paham. Karena bemamai kalau nih rancak. Oh, gerunum-gerunum lah. Karena menyebati orang kalau nah nang di Instagram, Instagram tuh kan. Ikam ini ini ini, ikam lah Sama ini. Sama ini. Kita nih. Ada kita nih mamadahkan. Oh, ada yang baik aja lah. Zaman wahini tuh banyak nang kayak itu nah, jadi menyebatikan, ikam lah ini inilah ja, kada usah umpati ini ini ja. Ibaratnya itu urusan orang ya lah. Orang apa kah? Masing-masingnya aja kita. Ah, tuh gimana menggibah orang lah. Menggibah gitu nah di videonya kalau viral videonya nih. Ikam lah binian lah ini nih ja. Ikam lah anu lah ini ja kayak itu. Si anu netizen tuh kan Anu, jadi umpat juga, taumpat gitu nah, ditanamkan di bawah alam sadar tuh nah. Berubah jadi Satria Baja Hitam kan. Jadi ya jadi apa? Jadi hantu. Instagram tuh banyak kayak itu kayak itu tuh. Tapi wahini dasar katuju orang-orang netizen-netizen ini banyak katuju nang kayak itu lah. Sedih banget. Intinya jangan mengurusi orang, masing-masingnya aja seorang. Itu masalahnya. Oh, itu sangat peduli yang kayak itu. Terserah, kada usah sembari tanda jungkang lah. Inya juga Lain tuh lain lagi. Apa? Pokoknya nang kayak ibaratnya yang lain-lain nang kayak Tempat makan. prank sampah nah kayak itu. Apa? Itu tuh dasar tumpul tuh. Tumpul. Tumpul orang anu tuh. Main panakan aku kuitan tuh. Prank sampah itu nah, bodohan itu. Kan. Yang lagi nah, prank bikin pojekan di muka tuh nah. Muka dibungkas baru. Kas baru. Nah, Pokoknya jangan sampai lah kayak itu tuh. Sampai anak-anak kita. Ih, kawan kita tuh sekolah tinggi-tinggi jangan. Anak-anak kita. Kawin aja belum. Kawin belum nih, anak siapa? Anak kepiting. Adi garing kah, Di? Adi ini garing pina. Oh iya. Adi. Ini memang nyaman bersandar nah. Panas-panas ini. Panas tuh sama. Nah. Oh iya tadi. Mau anda ada bayang apa dia? Oh iya. Seorang di sini. Nauzubillah min zalik. Zalik. Nauzubillah min zalik. Ah, ampun dah. Ini asal kada ada kawan ya. Kena bercarian ngalih kawan kena. Di Banjar ya. Aku tuh, dah, dah, jadi sih. Ya, itu jadi lah. Di surga aja mahadangi kena. Surga, ya. Ini tanda-tanda akhir zaman apa, Di? Apa ya? Salah satunya. Yang nyata dulu Dajal-Dajal lah. Oh iya, itu. Apa tuh? Tapi nama aneh-aneh, Bang. Aneh-aneh, Bang. Yang maninjak kuitan pas lagi sembahyang. Itu tanda-tanda akhir zaman. Menistakan agama banyak poin nih lah. Nah, menistakan agama. Nah, kalau urang dajal. Cikal bakal dajal. Jadi intinya nang malanggar-langgar hukum Nah iya, itu. agama Islam pang jua. Ya lah. Iya, iya. Itu anu ibaratnya tanda-tanda akhir zaman jua anu. Ada. Kaluaran kiamat dajal ya lagi lo. Lah. Jadi panitianya. Panitianya. Oh, iya, kan dikiau kan. Nah, lawan kakanakan lah. Kakanakan wahini kan nyaman banar kan anu bakeliaran tarus kan malam tuh kan, manongkrong aja kan, aku urang tuha jua dah Oh, iya. Manongkrong. Kakanakan SMP masih ya kan jam 12 jam 11. Iya, masa musim covid nih kada bulih. Iya, kada ulun ja zaman wahini kada dicari kuitannya lagi ya. Dua aku ada nonton. Jalanan. Jadinya nih sampai jam setengah tiga subuh. Wah. Babinian nih. Biniannya hanyar kelas 2 SMP kaitu nah. Wah, ngerinya. Bajalanan lawan lakian batiga. Sabuah kandaraan baampat ya. Wah. Jadi pas ditakuni polisi nih, ikam ini kada dicari kuitan aja. Kuitan kada bisa manyariki pang jar. Eh, kada manyariki lah. Kada manyariki pang jar. Nah, Ibaratnya apa ya lah. Kada bulik-bulik. Kenapa si Anu tuh inya kada bulik-bulik cil jar. Biar inya aja kada bulik-bulik, kena mau lapar ya bulik aja. Oh, gara itu aja mulukannya. Nah itu ya. Kadang kuitannya nang bulik tangah malam. Bagawi, bagawi. Mun kuitan nih bunyi mulik malam paling bagawi. Lain jua kuitan tuh urang bahari-bahari lagi pada kita. Ya lo, nah. Kita nih lah, urang hanyar lah, lain urang bahari. Nah, boy. Kuitan apa mambicara Sudah ojek malam ini nih. Nang anak nih nang anak. Keluyuran paha nah. Iya. Paha sawar saini nah dok nah. Nah saini nah paha ri. Pantai tu pang. Untung putih pahanya. Nyaman jua dipandang. Ini jangan mau kumang ya pak. Sama kumang. Aduh, baru kepengen lalu. Lalu pas sudah dada lah. Dada. Biasanya. Dada. Ya, nah, pahanya lah. Nah, sarabanya sudah wahini nah aurat ka mana-mana nih lah. Kadanya pang kisah anu lah kisah bapa kaitu nah cuman kita mengherankan mas zaman sekarang. Kasian lah. Ya, kada nih kasian lagi. Kada kasihan lagi. Kaya nonton hantu. Lawan kakanakan wahini kalakasan ganal lah lai. Tapi kan beda. Kalakasan ganal wahini lah. Ganal tuh apa? Ada jua. Vitamin kah kaya apa kaitu? Kaya iya langsung barang itu langsung bapacaran nah. Oh, SD SD nah baragapan SD nah waktu Sudah SD belajar ciuman dah. Eh ciuman dah, cuman bisa jua baragap kaya ini nah SD kelas 5 SD 6 SD itu Kana gerebek kah tuh? Tadi banyak ai media sosial tuh banyak model-model Oh, iya. Video-videonya tuh. Oh. Kena ada nang baragapan, kena, iya, bari mawar apa-apa nah. Baarti labih pacaran bahari aku basuratan ha. Cuma paling mentok kaya SD itu basuratan aja aku tuh, kada bisa maingkut tangan apa-apa. Oh, iya, pakai telegram. Telegram weh. Tek tek sinyal, wah banar tuh lagi. Telegram. Nah, telepon telepon ka rumah Tuh lo manelpon ka wartel dulu lah. Bila manelpon nih. Jadi paling mentok itu aja lah. Ka wartel ini dulu. Bisa baragapan pang ya pak Tatamu supan-supan lah. Kena kan SD. Nah, itu, boy. Aduh, ikam. Lakas ganal deh Iya, lakas ganal tadi bavitamin. Bavitamin, kan? Lakas ganal. Sakalinya akalnya. Balum akil balig lagi kalo tuh Tapi dah bisa jua dah dok. Aduh, ah, lihat babinian seksi ini tu ai nang ibarat paha pina anu, nang kaya Siti Ropeah aja tuh. Oh, iya, iya. Burit pina mangganal. Asa takutan aja kawan tuh nang kaini batutup aja. Iya. Sakalinya dibukanya. Kelihatan sadikit aja. Iya kaitu jar. Eh, kada bulih kada bulih jar malihati jar haram jar. Soalnya nang kaini jua nah jar matanya. Ih, heran kan deh kamu kaya itu tikam. Iya. Kumpul lah jua. Kada paham itu kita aja. Kita aja nang paham. Kaya ini nah jar. Kada bulih kada bulih jar, kada bulih haram jar. Iya. Kan anak SD tadi. Itulah. Saras. Saras. Saras tuh. Saras. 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 Bari banar Saras. Eh, itu dulu Saras lah pada Panji lah. Itu dulu Saras pada, dulu Panji. Saras lah, Saras aja Saras. Manusia milenium tuh. Saras lain milenium. Lain Panji tuh. Panji milenium. Saras kaya ini nah. Saras 008. Soal apa lah? Nah jar. Saras tuh hitam putih. Kalau Panji itu kan ah jar. Ah, Panji manusia milenium, Primus ya. Nah jar piciknya lo tet jar. Primus. Berubah. Berubah lah. Iya, keren banar Panji itu lah.